Орта Тоьбе авылынынъ орта мектебининъ 10-ншы класс окувшысы Кишинеева Сабина. Фазиль Абдулжалилов. «Неге айтар кавга деп?» Топ атылып ядыра, увылдап келип ярылса, увылдап келип ярылып, кан тоьгилип шашылса, ога айтар кавга деп, кан тоьгилген каза деп. Бомба туьсип ер казса, кулак ярып атылса, кулак ярып атылып, уьйлер янып ятысса, ога айтар кавга деп, ягып кеткен каза деп. Мыяв шалып миномёт, мина келсе болып ок, ок та ерге кадалып, шашкыласа темир от, ога айтар кавга деп, от шашылган каза деп. Такылдатып пулемёт, себелесе янган от, янган отты себелеп, кырса болып ясын ок, ога айтар кавга деп, кырып кеткен каза деп. Аткыланып автомат, ядыра буьрксе юз мынълап, ядыра буьркип яласа пише, бала, яс эм карт, ога айтар кавга деп, ялап кеткен каза деп. Ер сенъкилдеп танк келсе, аздаадай от сепсе, аздаадай от севип, баьрин таптап ол кетсе, ога айтар кавга деп, йота соккан каза деп.